Kheakü civil service tüsho sübar engineer bo arübo lithua shihchoh de. Alanü tüsho Halmang ju sübarbo engineer bo. Tüsho hünü limshu limbang ju civil service bo. Kheakü Halmang civil service bo, tüsho hünü ju limbang. Akheam limbang ju sübar engineer bo. Arü mahsam ki lithua jihbah lang. Shepünü akheam nü akokbanü hoju press ngübah.